Bɔ, a ye bɔ, an ka taga. Bɛɛ ka bɔ, mɔgɔ o mɔgɔ i sen bɛ se k'i se nin yɔrɔ la, bɔ, an ka taa. Soninko, a ga na minna Soninko? Soninko xa bogu sa. Xa bogu o na me ɲi no ŋa. Xa bogu wa. Soninkalle mun ta xa bogu. Soninko xa bogu o n daga. Ah, Allah. Ke men ŋa ma, a ga na n gida Ɲaxare kita kotan be, walma a ga na n gida ɲigo kota kotan be. Be sura wa baka. N ke be mundini Soninkallemu maxa, be su na n bogu. N ke me hay n pay métro ɲa tampon sangara gana métro. Parce que an do mobili ŋa ra, an do mobili lanta kiɲene. Foko a na métro ŋutu nan daga. N ke be ko na ga da, Soninko xa bogu o na me ɲi no ŋa. Xa bogu, xa bogu o na me ɲi no ŋa. O ku Soninko ko ani, o ko ani me. O ya ni baane, o n bogu. Xa bogu Soninko, xa bogu. Ya, ti n bogu. Voilà. Xa bogu a kiye ŋe yi, il fait beau, ça va, y a pas de djebere, y a pas de moulin. Soninko xa bogu. Soninkallemu xa bogu. Lenkini fere ɲe, gollen ta di. An ga tan ni Soninke ɲa, tan da Soninkaxun kanu, ti garen ta di, ti nanbaran ta di. Xa bogu o na me ɲi no ŋa, Soninke ni me ayi sa. Gelli Alla na Soninkalemmen taga ma kanu. Xa bogu, xa bogu o na me ɲi no. Soninkalemmen xaxante, n ke Maraka Dija ma ŋari. An ga na ti jak Soninke nda Soninke ɲa n ci kisigira baane. Soninko a ga kunni minna? Soninkallencuro a ga kunna minna? Ke hina ɲa Paris noxoni ti homa bagadi, wallahi ke ni gare ɲe. Soninko a ga na minna? Ah, Soninko ni minna? Soninkallemu a ga kunna minna? Lenkini fere ɲe, xa bogu sa. Xa bogu, o n dago, o n dago, o seko ɲa quoi. O seko nga ni hibe, o n daga ke ɲa. Digame ke ta ya ŋa de, xa bogu amene. Soninkallemu xa bogu, digame pe ta ya ŋa, xa bogu. Soninke nga na kanne ŋari, a haten no kusana, kutu ana hita. Billahi, n ke ma Soninkallemi ŋari ta de munan kanu. Jamais de la vie, ya. Soninke nan kanu. Surtout, i ro ku xalle ɲa batrankari. Ha? No ku xalle batrankari. Wallahi, billahi, sura xalle mine go de munan kara Paris. Paris, hari Paris président da a santi nan ti hoɲa Paris noxondi. Wallahi, i da Paris kara. Police nga na leminen kari Paris noxondi. Sura kunda Paris a kara. Na Paris kara. Na hunju hanjamba. O ku na mani saka? Alla kele ke go kara Alla dina ɲa kama. Soninko a ga ni minna sa? Soninke ni i me ayi quoi. N ke me hay n pay daga na nunye, n pay métro ɲa wutu. Mobili hetire métro ndi délégation. O hay daga na. Ouais. Diga nga be ke ta ya ŋa quoi. An ga ma so tanga diga m fuka na ɲa gollen ka ɲa quoi. Wallahi billahi. Soninkallemu o ga kalla ke hiro na kara, o ga bire no na bire. A ga kunni minna Paris? Lenkini fere ɲe, gollen tanu ŋa ni. Ya ya se golle wano, lenki gollen tanu. Soninkallemu xa bogu. O na me ɲi noxu ke toxo République. Voilà. Hay na ɲa République noxu ɲa. République noxu. N pay ro no métro noxondi. Nga métro n kata nan daga sigi. Saraxunta ke ŋa, toxo gumaxunta ke ŋa. Nta xa n bogu ɲo i me ayi. Xa bogu Soninke ga kamo nga wure an na n bogu. Lenkini fere ɲa, gollen ta di. O ɲo i me quoi. Hoɲa ke koma gudi quoi. Foko a ŋare a quoi. Foko a ŋare, foko a ŋare te a quoi. Hein? Eh bah oui. Métro noxon lenki, n ke déjà yanqana métro n kume ɲa ni. Yo, a ga de o ŋa na hoyindi métro, métro ɲa ma dumi, sinon n ke ke n ba yanqana métro n kume ɲa na. Lenki ke. Foko na tiŋa xa n peni. Oui, métro noxon bien. So yera ni o yanqana yera. Alhamdulillah, lenkini maragadi a ga ta hana lo métro ndi. De sane. Ah. Harangana wi, harangana wi, wi sallini ke go. Ke go kallenga, ho ndanda baraji ga heti. Wallahi. Nda ko gira ni ko na batrankari. Ha, na ken batrankari. I o ko awa birene Paris, o ku ma kara, o ko birene. O ko birene, o ga na hate kanne be Paris, Paris su wa santi. Ha? La ilaha. O ga na hate kanne be Paris noxondi le. Ay, soronga ken ka santi me. Ha? Axa n bogu Soninko nga no kusu. Axa n bogu. Xa bogu, axa li. Xa bogu Soninke nga duna noxo noxo a la bogu sa. Alla Soninke ni me ay sa. E Soninke ni me ay sa, xa bogu sa. Xa bogu, maxa baro me. O maxa baro me ti wande quoi. Xa bogu. Hay, bay métro wutu ni, hay métro. Ah oui. N ke, o hay daga nanu nga saasa. Axa n bogu na me ɲi no ŋa. Axa n bogu, axa na métronu ŋutu. Bisu, i be daga bisu mutu, na bisu mutu. Alla ga mobili ŋutu, an ga na kiɲe no ŋa, an na tira nari. Xa bogu o na me ɲi no. Maga muskena ma. Xa bogu Soninkalemu. Axa su n bogu. Axa su n bogu. Be su na n bogu. Soninke ga kamanga wuri na n bogu. An na n bogu daga. Voilà, hay bay. Voilà, hay bay métro wutura ni. Métro wutura, bay métro ɲa wutu. Bah oui, bay métro wutu. O wa dagana. Soninkalemu xa bogu, nto ya ni mi. Soninkalemu xa bogu. Xa bogu Soninko, xa bogu. Xa bogu, o n daga me sutene, xa bogu. Xa bogu. Mariam. Hein? Audu bari. Ah, kamu kina sunu. Ah? Bane. Osu tige bagan. An ke ɲingero Mariam do sira. Ah, ho ma. Mariam ti ho wi ma na ti gemu ɲingera quoi. Ouais. Soninkalemu, xa bogu. Lenki nda kan ta wala lenki ko. Fo ko xa liya. Fo ko xa bogu ko. A ga na bogu, ke me nta xa ɲaana. O ga na bogu na ko soben koy. Wallahi, ke me nta xa ɲaana pari. Wallahi. Ke me nta xa ɲaana sa. Sere hana ma kara, sere hillo ma kara, sere suko ma kara. A gabe gabe ɲaɲa pari sere futa baka. Ke kile kenke, o na ke kile o na kena ken pile mene quoi. Wallahi. Xa bogu, je prête toujours. Ouais, dis-le. Ami, ami, anya ku. Dis-le, c'est bon. Kinga baka. Kunta métro wutu. Ha? Kiri bare ga do kunta métro nga mukusu bare ngenda. Mais ke xibaari la, hari ho wa ga wuti métro ga heti, wallahi billahi ke ngera. Billahi. La ilaha illallah. Soninko, xa bogu, soninke ni me sa, xa bogu na me ɲino bay. Axa kun na bogu lenki, golle nta pari, ho nta pari. Xa bogu bay. Xa bogu, nke ga ma soninko ŋaru na xa na nta wuta nanti ŋari ni réseau ke kamma xadi. O na bakka me réseaux sociaux ke kamma. Parce que o tampi quoi. O tampi hoɲa quoi. Nke ga na daga ken no quoi, ma soninko ŋa daga ntawu réseau ke kamma, o na taga ndini me hiblo asa. Wallahi. O gidanu yonki nanta bonno ka husa. O ko gidanu yonki nanta bonno ka hu. O sagambanu yonki nanta bonno ka hu. Nke ma soninke su ŋari no ŋani. Nan a yo, no, ma de me ka sabari hala. Ma de me holo. Amma ŋari nke ke nda kille go kuma daga haka de ko bon jati na likita. Ha, diga me ma Allah ro tuwa ma. Diga on korti ga nan ki. Ha? Ya ka di ko bon jati nan ja. Yo daga no kundwa. Ok, c'est bon. Na saxu na kama. Mina yere. Wala ma ngi xara gilli Allah gillari pari ma ke wutu lenki ga. Ha? Wallahi na ma hita. Ke gilli Allah ni tagam. Wallahi billahi. Way, mina yere, Stalingrad yere. Ah, pour la Villette. Iyo. Maxa kifita wala. Maxa ke. Angleterre. Ga ni ke taga nge ma di mana ke. C'est la première fois. Madame. En tout cas, lenki, soninko xa bugu. Xa bugu, soninkalimu. Xa bugu. Xa bugu sa. E koni soninke ni me, xa bugu sa. E soninko, xa bugu sa. An na ngiri métro laxen ŋa. Eh, a lenki, a lenki. Saxa mugu métro ke rakinga, xa buga rakinga. Eh, na mugu métro laxen ŋa, hari ngi gana kara ge hiri ngi hajo an. S'en fout, eish. Eh. A dusun tali, wallah. Ramane manga ma wakili an kalla kuma kundi ago. Fo ku sere na ŋa kile quoi. An na ŋa kile quoi. Kibe ga nta ɲaana, an na ke ɲa ɲaana quoi, wallahi. O tampi sa, o tampi, o tampi, o tampi ko ɲa be sumbugu bay. Xa bugu wa, xa na bugu, na bugu ha bamba no ɲa ŋa ba koyo. Sumbugu. Mena nta kan kandi a masiro de, a ɲa kundo de, a bugu kundo de no. Voilà. Sasa mbayi métro ndi ntaxu kita. Ya ti mbugu mina na na kungo. République. Eh, a koni sirge. Place de la République. Place de la République. Sasa ntaxu métro ndi kita. Ntaxu. Keni métro ni. Ligne combien? Ligne 7. Ah, ntaxu kita. Ntaxu kita. Sasa ke ntaxu. Ntaxu métro ndi. Soninko, xa bugu. Xa bugu. O na mani ɲaana? O ɲaana nta da. Ah, nta da. Okay. Soninko, a ga ni mina, xa bugu. Cuma o malo, cuma o malo, sa o da. Soninkalimu, xa bugu. Xa bugu na mi ɲaana. Xa bugu. Elle aussi. Et elle aussi. Est-ce que réseau ke me wena dunia? An ga na haya TikTok ma wena, ke réseau ke wena dunia. Après, n ga na kini na dabari. Ka to ko lini.